أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу жемят, къенин жумазан вязда иншаллагь чна тасаввуфдикай, тазкиядикай, тӀарикъатдикай, гьар инсанри, гьар вахтунра адаз гьар жуьре тӀварар ганва. Амма мана, макьсад тасаввуфдин, тӀарикъатдин вуч лагьана суал акъатайтӀа, гьакъикъатда мана, метлеб я хьи, тӀарикъатдин им я инсандин рикӀ гьамиша Аллагьдихъ галаз хьун. Инсан дуьнья жезвай кӀвалахра алдатмиш тавун. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, тасаввуфдин шейхери, тасаввуфдин имамри лугьузва хьи, абур гьамиша дуьа ийиз: إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. Я Аллагь, вун зи макьсад я, я Аллагь, ви разивал за тӀалабзава. Яни тӀарикъатдин мана, метлеб им я. Гьакъикъатда чаз аквазва, тӀарикъатдикай къенин йикъаз чизвай инсанарни рахазва, чин тийизвайбурни рахазва, амма Аллагьдин Къуръандин къене ва Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم гьадисрин къене, Къуръандин аятриз толкование ганвай инсанри, гьадисриз толкование ганвай инсанри, гьа гьадисрай, гьа аятра чун гъавурда акьазва хьи, гьар са мугьтаж хьанвай, яни гьар са инсан, вичин нахушвилер авай, садавай аквазвай нахушвилер хьана чун духтуран вилик къвезва, садавай, гьуьрметлубур, руьгьдин, рикӀин нахушвилер аваз таквазвай инсандиз абур вичиз хъсан чизва. Гьакъикъатда гьа кӀвалахра инсан Аллагьдивай яргъазва, гьабур дава тавунваз, инсандивай Аллагьдин разивални акваз жезвач. Гьадавай гьар са гьахьтин нахушвилер авай инсан, адаз важиблу я, адаз ферз я инсан, гьахьтин инсан акун, вичин нахушвилериз дава ийиз. Гьакъикъатда Къуръанда Аллагьди лугьузва хьи: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Гьакъикъатда лугьузва, Мугьаммад пайгъамбардиз эмир гузва, вуна лагь лугьузва, гьакъикъатда лугьузва, инсанриз гьарам я лугьузва вири чӀуру кӀвалахар, абуруз аквазва ва абуруз таквазва. Яни гьакъикъатда, гьуьрметлубур, чаз аквазвай чӀуру кӀвалахарни Аллагьдин вилик чаз къадагъа я, ва чаз чи къене авай чӀурувилерни абурни къадагъа я. Алимри лугьузва хьи, таквазвай лугьузва, нахушвилер ибур вучтӀа я лугьузва, им я сад лагьай рия, такабурлувал. Рия вуч я, инсанди ятӀани къалурин жуван ийизвай амалар Аллагь патал тавун, такабурлувал им я жув сенел ятӀани вине кьун, гьасад им я пехил хьун, ахпа нифакь им я, Аллагьди хьурай вообще, генани чӀуру азар им я, лицемерие, яни ибурукай гьакъикъатда и азарар, и чӀурувилер чаз Аллагьди Къуръандин къене къадагъа авунва. Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вичин гьадисда лугьузва хьи: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Гьакъикъатда лугьузва, Аллагь лугьузва вичин жасадриз килигзавайди туш лугьузва, яни беденриз, я вичин суратриз килигзавач лугьузва, амма лугьузва Аллагь килигзава вичин рикӀеризни, вичин амалриз. Гьакъикъатда рикӀ им я гьахьтин шей, гьуьрметлубур, им я Аллагь килигзавай чка я. РикӀ им гьахьтин шей я, Аллагьди чна ийизвай амалар гьадаз килигна, яни рикӀе Аллагь аватӀа, Аллагьди абур кьабулзава, Аллагьди адахъ саваб кхьизва, Аллагьди рагъазра, эгер инсанди вичин амалрик рикӀин къених, винелай хъсан аквазва, а рикӀин къених маса шейэр кутунва, яни Аллагь патал ва инсандиз ятӀани къалурун патал, гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Аллагьди лугьузва хьи маса гьадисра: Зун адакай михьи я лугьузва, зи пай ана авач лугьузва. Яни гьихьтин, виридалайни аслуз им я рикӀ, Аллагь килигзава. Гьакъикъатда гьар са инсанди, инсанар килигзавай шейэр чна аярарзава жи винел, винел патар. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, мусурманриз генани килигнаваз я, виридалай пара алахъин, рикӀ петиз тӀа талгьатӀа аназ, Аллагь килигзавай чка я. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи, инсанзахъ лугьузва, са тике ква лугьузва, тике ква лугьузва адан бедензак лугьузва, гьакъикъатса лугьузва адан тике хъсан хьайитӀа лугьузва, вири хъсан жез лугьузва, гьакъикъатса адан тике фасад, яни пис хьайитӀа лугьузва, вири беден пис лугьузва, ألا وهي القلب лугьузва, гьакъикъатса лугьузва, иман лугьузва, рикӀ я лугьузва. Има имам Бухариз агакьарнавай гьадис я, имам Бухаризлай атанвай гьадис я. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, рикӀ хъсан хьайитӀа, вичӀи тике ятӀани, вири беден хъсан жезва, рикӀ пис хьайитӀа, Аллагьди рагъазрай, вири беденни чӀур жезва, яни вири кӀвалахар, вири крар чӀур жезва. Гьакъикъатса, Къуръанза къени гьахьтин аятар ава, чаз гьабурукай акурна, чна гьабур кӀелна, гьабур чна ахъайна, чаз гьабурухъ анализ гуз жезва, къимет гуз жезва чи гьалуниз. Къуръанза Аллагьди лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Низ лугьузва, фим умудлу ятӀа низ, Аллагьдин разивал кӀанзаватӀа лугьузва, гьада вичин амал гьа авурай лугьузва тек са Аллагь патал ва ада лугьузва аниз ширк, яни са товарищ, садни кутун тавурай лугьузва Аллагьдилай маса. Яни гьакъикъатса гьар са мусурмандин, гьар са кӀвалах ийизвай рикӀе хьана кӀанзаваз я тек са Аллагь патал, рикӀе хьана кӀанзаваз я Аллагьдин разивилин патал. Гьакъикъатса има гьар са мусурмандин хиве аватӀа талгьатӀа Аллагьди ахъая лугьузва хьи, чуьне аниз садни кутумир. Мугьаммад пайгъамбарза, صلى الله عليه وسلم, гьадисда лугьузва хьи, أخوف ما أخاف الشرك الأصغر. Заз лугьузва виридалайни пара кичӀезваз има лугьузва ширк лугьузва вичӀи. Яни ширк лугьузва вичӀи ширк, пайгъамбарза ва сагьабайри чизва, رضي الله عنهم, я Расулуллагь, вичӀи ширк вуч лагьана, пайгъамбар жаваб гана, الرياء, има лугьуна маса инсанриз къалурун жува ийизвай амалар. Гьакъикъатса динзахъ еке ширк ва, гьуьрметлубур, генани вичӀи ширк, яни инсанриз таквазвай, инсанзан Аллагьдин кьалава гьаман ихтияр аватач, инсанза гьадан къайгъузан хьанваз я. Ва пайгъамбарза, صلى الله عليه وسلم, лагьанва хьи, заз виридалайни кичӀезвай кӀвалах гьамай я лагьана. Яни пайгъамбарза чизва гьама гьахьтин инсанрихъ нахушвал жезва, амма инсанар жезва, еке ширкдин къайгъу жезва, амма Расулуллагь, صلى الله عليه وسلم, лагьанвач, Расулуллагьза лагьана хьи, зилани умматдилани, яни гьабурун пара пай гьамишалугьун дуьз рекьел жез лагьана. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, Расулуллагьзаз, صلى الله عليه وسلم, еке ширкдикай кичӀе хьанвач, Расулуллагьзаз кичӀе хьанваз вуч я, Расулуллагьзаз кичӀе хьанваз вичӀи ширк я. Генани къенин къад са зур инсанар жезва, авачир ширк хьиз кӀан жезва, أهل السنة والجماعة-зак, и гъавурда такьана, илим тахьана, са нетӀан лагьанвай ихтилатриз килигна абур башламишзава гьукм, решение акъудиз, амма гьакъикъатса мад дуьз туш, а чпиз, чпин къенериз килиг тавуна масад къайгъуз хьун, гьамани фикирзавай инсанзаз хъсан туш. Къуръанза Аллагьза лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Гьакъикъатса лугьузва, гьам гьахьтин йигъ я лугьузва, яни къиямат йикъикай ихтилат къвезва, а чӀавуз лугьузва я вичин мал-девлетса, я вичин авладра куьмек сад туш лугьузва, ан лугьузва къутармиш жезвайбур тек са михьи рикӀера гваз атанвайбур я. Яни Аллагьза и аятса чаз лугьузва хьи, чан жи чан алама, чаз ина и дуьньязал алама кьадар, жи рикӀерин къайгъуз хьун патал. Яни гьакъикъатса мад са шейинани чаз куьмекзавач. Гьасадзакай, такабурлувиликай, мата ихьтин нахушвилерикай Мугьаммад пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, еке гьадисар ава, имам Бухари, имам Муслим гъанва гьадис, лугьузва хьи, قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم: чуьне сад садаз пехилвал мегъир лугьузва, чуьне сад садаз къиметар хкажмир лугьузва, чуьн сацелай лугьузва, бугъузлу межир лугьузва, чуьне сад сацихъ галаз дяве мийир лугьузва, чуьне лугьузва сад сацин патал элверар, яни сад элвир гьа ийизватӀа, атанва инсан патав гвай, инсанза патав, гьадав са шей къачузва, инсанза уьлуьбурни, инсанза са ихтилатна, гьакӀадан патав атанва, къачузвай кас вичин патав гъизва. Гьакъикъатса гьаман къадагъа авунва пайгъамбарза: وكونوا عباد الله إخوانا. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, чуьн лугьузва, хьухь лугьузва Аллагьза лукӀар стхаяр, المسلم أخو المسلم, мусурман лугьузва, мусурманзан стхаяр лугьузва, لا يظلمه ولا يكذبه ولا يحقره. Гьакъикъатса лугьузва, адаз зулум гьа ийизватӀа туш лугьузва, адак тапарарзаватӀа туш лугьузва, ам уьлуьгъ-гъилуьгъ авудзаватӀа туш лугьузва. Има мусурманзаз, гьуьрметлубур, пайгъамбарза весият. Мусурманзаз са вичикай зулум авуна кӀанзаватӀа туш, я мусурманзак тапарарна авуна кӀанзаватӀа туш, я уьлуьгъ-гъилуьгъни авудна кӀанзаватӀа туш. Стхаяр жезва, капӀ тӀеацӀ аватӀани, инсанза чизва са ихьтин ихтилат авуна кеф гузуш, патав гвайбур хъиткьезва, чиз-чиз гьа ихтилатзава. Ахпа Расулуллагьза вуч лугьузва: التقوى هاهنا ويشير إلى صدره ثلاث مرات. Такъва лугьузва инал лугьузва, пудрахъ лугьузва, хурузаз къалурна лугьузва, хура алай чка. Ахпа пайгъамбарза лугьузва хьи: بحسب امرئ من شر أن يحقر أخاه المسلم. Мусурманзаз бес лугьузва гьа гунагь лугьузва, сарахъ лугьузва вичин мусурман стха уьлуьгъ-гъилуьгъ авудин, сарахъ гьадал хъиркъинарин. Яни мусурманзаз гьа са вичи гунагь бес лугьузва. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, гьеле чна фикирна кӀанзава, эгер инсанза маса кӀвалахарзаватӀа. Ахпа пайгъамбарза лугьузва хьи: كل مسلم على مسلم حرام. Гьар са мусурман лугьузва маса мусурманзаз гьарам я: دمه وماله وعرضه. Гьадан иви, гьадан мал-девлет, гьадан ягь-намус. Яни и шейэрик, гьуьрметлубур, чна инал гьисаб гьа авур, рикӀел хкягъай ибур вири Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаз лагьанва, чна чан ибурукай хуьн патал, чна и кӀвалахар жи мусурман стхайриз чакай тавун патал, яни чакай гьабуруз гьа кӀвалахар тефин патал. Гьакъикъатса са шакни авач, имамрин, أهل السنة والجماعة-зин кьилел Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи гьадисра, дин лугьузва эхир къиямат сятар этиз агакьиз лугьузва, амукьиз лугьузва дин. Гьуьрметлубур, виридаз чизва гьадис я, виридаз пара машгьур гьадис я, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم вичин сагьабайрихъ галаз ацукьнавай чӀавуз абурун виниз са кас атана аяр суратзан, яргъай атанвай инсанзаз ухшар авачир, руг мата ихьтин абурал алачир, лацӀи палтарар, либасар алазва, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم патав ацукьна, вичин гъилер лугьузва, Расулуллагьзан عليه السلام метӀерал эцигна лугьузва, ахпа башламишна суал: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. Я Мугьаммад صلى الله عليه وسلم, вуна за лагь лана, ислам дин вуч ятӀа. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ислам дин ахъайна, ахпа лугьузва: صدقت يا محمد, вуна дуьз лугьузва, я Мугьаммад. И сагьабайризни и кӀвалах мягьтел хьанва. Виридалай дин пара чизваз, виридалай кьиле аваз мад Пайгъамбардилай низ пара чизва, сад лагьаз Пайгъамбарзак суал гугузва, кьвед лагьаз Пайгъамбар жаваб гана, гьам тестикьарзава, вуна дуьз лагьана. И кӀвалах акурла, сагьабайри мягьтел жезва. Кьвед лугьузва хьи, يا محمد صلى الله عليه وسلم، أخبرني عن الإيمان. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم иман вири ахъайна, мадни лугьузва кхьи, صدقت يا محمد صلى الله عليه وسلم, вуна дуьз лагьанва, ахпа лугьузва кхьи, أخبرني عن الإحسان. Пуд лагьай суал гугузва, на заз ихсан вуч ятӀа гьадакай хабар це лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва кхьи, الإحسان أن تعبد ربك كأنك تراه. Ихсан гьа гьам я лугьузва, вуна ви Раббидиз къуллугъ авун, гьа жуьре вун аквазвай къайдада. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Гьакъикъатда лугьузва, ваз Аллагь такуртӀани, Аллагьдиз вун фин хьайитӀани акваз лугьузва. Атанвай инсанди лугьузва хьи, атанвай, صدقت يا محمد, вуна дуьз лугьузва, ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, يا عمر, я Умар лугьузва, ваз чизвани лугьузва, атанваз фима ятӀа. Умар رضي الله عنه лугьузва хьи, Аллагьдизни ва Пайгъамбардиз хъсан чизва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, им лугьузва, Жибрил лугьузва, عليه السلام, атанваз лугьузва, чуьз вичин дин чириз. Яни Жибрил عليه السلام атана чаз чи дин чирна дуьз Пайгъамбардилай къенин къаз, и ахират къаз, яни дин, гьуьрметлубур, жезвайди туш имандикайни исламдикай ихсан галачиз. Генани алимри лугьузва хьи, виридалайни Аллагьдин виликай решатзавай главный шей им лугьузва, ихсан лугьузва. Ихсан, гьуьрметлубур, им чна лагьайвал, Аллагьдиз фин хьайитӀани, инсандиз чувствовать хьун, инсандиз чир хьун, чун фин хьайитӀани, Аллагьдиз аквазвай. Эгер ахьтин гьал инсандиз атайтӀа, ахьтин инсандиз ава я гунагь жезвач, я ахьтин инсандиз ава масадаз машат жезвач. Гьакъикъатда, и гьадисда чун гъавурда акьазва хьи, яни ихсан галачиз, диндин са пай галачиз, эхир къиямат саатдар кьве пай къвезвайди туш. Яни эхир къиямат саатдар дин, иман, ихсан, ибур вири, ислам амукьзава. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, и ихтилат ийизва са зур инсанри лугьузва хьи, гьи алат ихсан амайди туш. Ва ихсан авайди, гьуьрметлубур, ислам амайди, иман амайди. Мадни са зур инсанри лугьузва хьи, гьи алат лугьузва, сомнение пара ава лугьузва, сомнение авай шейэр тирин, бес достоверный гьадисри Пайгъамбарди лагьанвачни лугьузва, сагьабади: يا رسول الله, за иман гъал къалахъзава, за капӀ, закат гайтӀа, сив хьайитӀа, гьажзаз фейитӀа, заз абур бес жезвани, зун гьа кӀвалахар кьилиз акъудайла, зун женнетдиз къвезвани? رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьанва: а, женнетдиз къвез, ваз абур бес жез. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, идал са кӀусни шак авач, им достоверный гьадис я, ну, гьа къене лугьузва хьи, яни са шейни кутун тавуна, чна даже гьакӀ кпӀун къене кутуна, чаз аквазва чна кпӀуник фин кьадар шейэр кутазватӀа. Гьа тун гекъигин чна гьи алат сагьабайрин, رضي الله عنهم, капӀ, и жи капӀ. Абур кпӀунал фин жуьре аватӀа, чун жи кпӀунал фин жуьре алатӀа. Яни абуруз Аллагь авани, Пайгъамбар авани, капӀ авани, са шейни аквазвач. Абурун кпӀунал, гьуьрметлубур, абур гьамиша ая Аллагьдихъ галаз жезва, а жи кпӀунал чун фикӀ жезва. Жи кпӀунал чун тек са Аллагьдихъ галаз жезвач, Аллагьди вичи хъсанарай жи гьал, чун виридахъ галаз жезва. Жи фикирар дуьньядиз са кьиле жезва, и кьиле жезва, чна жи кпӀун къене вири авайди проблемаяр гьялзава. Яни гьакъикъатда ахьтин инсанар аватӀа, Аллагьди абур авачиз жезвач, ну абур тӀимил я, михьи, гьамиша Аллагьдин, Аллагь чувствовать ийизва, гьамиша, Аллагьдихъ галаз связь ава, алакъа ава. Ахьтин инсанар, абур Аллагьдихъ къигнавай инсанар, абуруз герек туш духтурар, яни абурухъ рикӀин нахушвилер авач. Обычный чун хьтин простой инсанриз а кьадар нахушвилер ава, гьакъикъатда адаз духтур кӀанзавач лагьайтӀа, ам дуьз туш эхир. Инсан, чаз аквазва, жасадзар нахуш я, инсанди лугьузва хьи, заз герек авач духтур, за нахуш туш, ам дуьз туш эхир, гьуьрметлубур. Генани гьи алат, не то что рикӀин нахушвилер, са зур десте инсанар жезва, вири гунагьар гьа ийизва, аквазва, явно аквазва, амма мехъер я хьана, гьана инсанди аквазва, хамур хъвазва, матуз гьа ийизва, и гьахьтин инсанри лугьузва хьи, им зун лугьузва, Аллагьзан гунагьай лугьузва, зун Аллагьзан, за зи нефсиниз писвалза, анашанцваза, за хун гьиза, за масдаз машатзавач, за заз гьарам за чиз лугьузва, за из лугьузва, самое главное, за ширкзавач лугьузва. Гьуьрметлубур, фикир це, инсанар фин кьадар фихьтин гьалуниз хтанватӀа, и фин жуьре чпи чеб алцурарзаватӀа. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, амма дуьз тушехъе, яни инсанри чпи чпин секинвал гъизва рикӀиз, вири кӀвалахар садав рикӀин нахушвилер ва садав гьа кӀвалахар вири-вири аквазва, инсанза лугьузва хьи, абур зун Аллагьзаз кӀелай лугьузва, самое главное, зи рикӀе дуьз иман ава, зун ширкзавач, зун къутармиш жез. Ва, гьуьрметлубур, амма дуьз кӀвалах туш. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, Аллагьза Къуръанза лугьузва хьи, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Аллагьзаз, лугьузва, кӀанзава, лугьузва, туба ийизвайбур, ва кӀанзава, лугьузва, михьивилерзавайбур. Михьивилерзавайбур, ибур садав чаз аквазва михьивилер, садавахъ чпин рикӀ михьзавай инсанар. Аквазва нажас, чна чиркин шей, чна чуьхуьзва, ама ици гваз, сабунзи гваз ама ахлатзава. А рикӀелай чиркинвилер, рикӀелай нажаса, рикӀелай мурдавилер фикӀад михьзава? Ама, гьуьрметлубур, зикирзи гваз, ама гьахьтин духтур вилик фена, гьабур лугьузвай кӀвалахар гьа авуна, иншааллагь, итикъад хьайитӀа, гьа жуьре михьи жезва. Имадан Аллагьза Къуръанза лугьузва хьи, قد أفلح من تزكى. Гьакъикъатса, лугьузва, бахтлу хьан, лугьузва, чпи чпин нефсериз тербия ганвайбур, чпи чеб чӀуру абурукай, хасиятрикай, чӀуру азаррикай михьнавайбур. Яни, гьуьрметлубур, гьакъикъатса чазни бахтлу жез кӀанзаватӀа, гьакъикъатса а нахушвилер гваз, инсанзахъ секинвал, инсанзан къенепат хъсан жезватӀа, абур чна акъудна кӀанзава хьи, ахпа, иншааллагь, чун гьи дуьньязани жи, яни иманзан гьал хъсан жезва, чаз яшамиш жез, гьуьрметлубур, жи вуч хьайитӀани, фикӀ хьайитӀани, яни хийир хьайитӀани, шийир хьайитӀани, чаз регьят жезвай кӀвалахар кьабулиз, чаз алудиз, гьуьрметлубур, чун такабурлун жезвач, чахъ пехилвалун жезвач, чахъ мурдавалун жезвач, чун, иншааллагь, дуьз мусурманриз ухшар атизва, а инсанза уже вичиз а кӀвалахар тахкурна чаз аквазва хьи, инсанриз, адаз вири дуьньязавайбур чӀуру аквазва, адаз вичиз вичин нефс еке аквазва, вичелай хъсанза адаз и дуьньяз ахквазвач, яни абур вири жезвайзи икӀ инсанза рикӀел кӀвалах тавуна. А рикӀин духтурарни, Аллагь шукур, вири девирза авазва, абур эхир къиямат сагьатда Аллагьза хирай, чаз тавфикь гурай, нусрат гурай, гьабурун чӀалахъ хьана, гьабур патав фена, дуьздаказ жи нефсер михьиз. Гьакъикъатса, са ихтилат хьайизва, мумкин са зур инсанри лугьун, Дагъустанза авай гьахьтин абур, гьахьтин фикирар, гьахьтин кӀвалахар, гьахьтин ихтилатар чаз хьизва, бес лугьузва, а миллетдихъ чпин устазар ава лугьузва, и миллетдихъ авач лугьузва, яни абур чпин миллет кӀватӀиз хьун патал, абур чпин миллет вине хьун патал, абур чпи чпиз фикирнавай устазар лугьузва, чахъ жи амай явуш чун а патав къвезва. Ва, гьуьрметлубур, эгер чахъ са кӀус иман аватӀа, чаз чизватӀа, миллет паян национализм ихтияр авач, чаз адакай кичӀезватӀа, ну, устазар, гьуьрметлубур, Аллагьза хкягънавай алимар, абур, неужели абурухъ гьахьтин фикирар жезва? Ва, гьуьрметлубур, абурухъ гьахьтин, чна лугьузва, или чаз патахъай лугьуз кӀанзава, чпин маса целар авай инсанри а фикирар абурухъ жезватӀа, абуруз фикӀа чаз духтур тафават авачтӀа, чун нахуш хьана, Дагъустанза, Россиядиз тежезвай операция хьана, чун Израилдиз къвезва, чна лугьузвач фена, ана чун чувудза операция ийизва. Чаз чизва хьи, ана ахьтин духтур ава, и чаз ада вилик фена, чун къутармиш жезва, жесаза. Гьа инал, гьуьрметлубур, точно гьа жуьре хьана кӀанзава. Эгер ахьтин духтур аватӀа, чун ада вилик жи рикӀер къутармишун патал къвезва. Маса сагъ хьана патал. Аллагьза тавфикь гуй, нусрат гуй, кӀвалахар лугьуз ва абур кьилиз акъудиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.